Bonsoir, mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est le jeudi, ouais, 11 septembre 2025. Voilà, en yewtay ɗo e Pular e français, inchallah. Ɗo yo yimɓe ɓen ƴawde seeɗa, on va mettre, voilà, on va mettre, comment dirais-je, Sellu Balde. Jentitoɗen ɗo Sellu Balde en attendant. En attendant, hein, voilà, comme d'habitude, voilà, sendite message on moƴƴa, vidéo on, voilà, wata on aamu. Mo be meɗen yo wakkilo. C'est pas facile de faire des vidéos. Wala on sikko on tigi no faala waɗugol vidéoji, mais je demanderai à tout le monde de partager le live. Voilà, nous allons écouter, en attendant, Sellu Balde, qui nous raconte ici des bobards quand il était à l'opposition. Tout ce qu'il nous disait hier, aujourd'hui, il dit le contraire. Mais inchallah, du moment qu'il existe un seul Dieu, Sellu Balde, moi, je vais te répondre. Sellu Balde, si tawi hawri fenaande waawi goonga, haray aduna exista. Haray ko aduna on, ko woni ɗo kon, haray ça n'existe pas. Ko tellement je suis convaincu que tu vas regretter. An Sellu Balde, jentito ɗo an tigi yewtereeji maa ɗin. C'est-à-dire sen tabitaali lutti ka laamu. Ina Colonel Mamadi Doumbouya waawataa pilude Guinée. Jooɗo ɗo ciwlora laamu ngun finkaari haɓɓito. Woɓɓe wonay ka kaso, ɓe ñaawe fii hiɓe waɗi suka ɗum, kamɓe ɓe jooɗo ɓe jogoo laamu ngun. Gasataa, heɓotaako. Hiɓe mari plan maɓɓe on fii ciwlagol laamu ngun, jattugol ngu, holla njagu, kono laatotaako. No hawnii fota. Winda Wowla en no haggeede, sukaaɓe ɓen no wareede. E hannde courant on no ŋakki, yaltuɗo fii ɗum woo no wareede, lannditiiɗo fii ndiya woo no wareede. Lagine hewtii nokku goo ka taata no hulɓinii. Hari haa hannde e régimeji feƴƴuɗi ɗin fow, fii Winda Wowla en ko innetee kon liberté de la presse et liberté d'expression hewtaali ɗon. E yi'ii o lettre hersiniiɗo, lettre yidduɗo mo président haute autorité de la communication o windi, windani Canal Plus wondema yo ɓe suutu e jooma média ton, wo fii question de sécurité nationale, fii ɓen no yewtude goonga, no jonnude micro on des acteurs politiques et de la société civile, des observateurs de la scène politique nationale, wonɓe hollude wondema transition on unoyke, yo ƴaw ka boyli, ka uni to, yo artu ka ɗatal, yo iw ka ndanka. Ɓe ari, hiɗen suuti hannde détournement et corruption no fewndori non. Yimɓe ɓe tawayno hanki ɓe alaa hay heɓude 2 millions par mois, hannde ko milliardji ɓe jogii, ko ɗum ɓe woni senndude. No hiɓe tuumira soodugol galleeji hay Dakar ɗo e Abidjan e Lagine ton, darnugol châteauji e murtingol jawle ko ɗuuɗi. E yii e misal lettre mo iwruɗo ka ministère de mine, ƴantuɗo société minière goo million ɗiɗi dollars, ko innetee pot de vin. E yii wano e départementji goo ka département poste et télécommunication et économie numérique, milliardji ɗuuɗuɗi no waɗa marché gré à gré fii heyɗintingol ministère on. E yii wano fii suudu premier ministre on, ɗum ɗon fow no holli wondema ko ɓe jokki kon wonaa e nunɗal, wonaa e laaɓal, ko wonɓe wujjude, wonɓe jattude, wonɓe detorude jawle leydi ndin. Haray ɗum ɗon waawataa wonirde nii. Donc, jamaa Lagine on waawataa jaɓude ɗum ɗon. Min ko mi hollata ko wondema Lagine no jiiɓii nii haa feƴƴiti. Pular no wi'i woo, si tawii mo gomɗinal mun timma, yi'ii ka Alla walli keefeero ñallal, o sikkay diina ko fenaande. Hee, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mo gomɗinal mun timma, hii ko Alla wallata keefeero ñallal, o sikkay diina kan hinaa goonga hay. E no Sellu Balde, a hulataa Alla, a hersataa. No Sellu Balde, wallahi, tu vas regretter. Tu vas regretter ta vie. Sellu Balde, ay ɗii haalaaji ɗi wowluɗaa ɗoo, yiltiɗaa, waɗɗaa goɗɗum goo. Ay ko ko wonnoɗaa hekkude ɗoo, parce que a hekkay no woni jaka. E ko ko wonɗaa dekkude fewndo ɗoo, parce que ça, c'est toi-même qui l'a dit. Toi, Sellu Balde, c'est toi qui l'a dit. Mo yi'ii ko Alla wallata keefeero ñallal gootal. No, so gomɗinaa haray c'est terminé pour lui. Awa mi anndinii ma, Alla wallii on onon ɓee saytaanɓe ɗoo. Parce que vous êtes des shaytan. Alla wallii shaytan. Menen non bonnataa gomɗinal amen ngal. Menen an Sellu Balde ko immiɗaa UFDG, après ko ko hekkuɗaa ɗoo fow, yawɗaa dekkitoyɗaa to. Menen ɗum bonnataa gomɗinal amen ngal. Nous allons rester intacts. Parce que meɗen anndi Alla ko gooto, meɗen anndi kadi fenaande waawataa goonga aduna. Ay nde fenaande nde maɓɓi ɗon. Min ko mi innata jamaa on fop. Suivooɓe lan ɓen, parce que no woodi ɓe suivataa lan. Suivooɓe lan ɓen fop mi hersoytaa on. Ko min haalani on ɗum, mi hersoytaa on. On yi ɓe, ñande Mamadi Doumbouya nanga. Nden ñande on yi'i ɓe, ministre ɓe ɓen fop wiimi, si on nani tun Mamadi Doumbouya nangama, addite Allah e wonkiiji maɓɓe ɗin, kamɓe ministre ɓe ɓen fop. Si Mamadi Doumbouya nangama tun, on nani Mamadi Doumbouya nangama, ɗon andi hay gardi woy fewndo aynukoyɓe ɓen, ɓen ɗon fop ɓe dogay. Ko yo ngado Allah e wonkiiji maɓɓe ɗin. Ça, il y a même pas discuté. Ɗum ina débat. On yi'i ko ko ɓe woni wadde ɗo jiiɓugol ndi leydi. Ko ko ɓe woni jiiɓude ndi leydi ɗo. Ɗum ɗo ko yo tottitan ɓe. Ɗum ko ko hawta ni. Lagine, ay ko ko Lagine woni ƴettude samakala, ukkindira e soobe, puyndan, ukkindira e haqiiqa. Ɗum ko résultat ɗum fii mum. Gine hikka welay. Hikka Gine goonga ñiiɓay. Hikka, ko ɗum waɗi toujours si mi annintinay on, onon ɓe sonnaaɓe buumiiɓe on accay hakke. Ñande Mamadi Doumbouya nanga o, frontière ji ɗin fop, gooto yaltata buumiiɗo o buumitaaka. Way. Ça, je vous le garantis. Gooto yaltata Lagine, frontière ji ɗin fop, hay gooto yaltata buumiiɗo o buumitaaka. Ɗum miɗo yaafini onon sonnaaɓe buumiiɓe ɓen. Haray non onon tigi, hiɗon woni d'accord e an, onon sonnaaɓe buumiiɓe ɓen. Fop yo buumite. Perruque ji ɗin fop ko ittetee ɗum. Kala waɗɗo perruque, ko yo anndu hino haton, hino hasii ko perruque makko on itta. Surtout si tawi ɗa nandita e Usufalima. Surtout si tawi ɗa nandita e Sellu Balde. Surtout si tawi ɗa nandita e Malaaɗo. Surtout si tawi ɗa nandita e Baawuuri. Surtout si tawi ɗa nandita e Bassir Diallo. Surtout si tawi ɗa nandita e Alpha Boubacar. On vous tolérera pas. He, on ukkondiri non e soobe. Si on sikki wondema on jiiɓay Lagine, vous allez, c'est-à-dire, détruire ce pays-là. Au nom de l'argent, sabu gongel, sabu oto wi. Sikkon wondema ɓiɓɓe jeyaaɓe ndin leydi ɗon, ɓe jiiɓata hoore mum. Ɓen ɓe joototo, ɓe fankira ɗum ni, jamais de la vie. On yi'i ko ko waɗi Népal ɗo, ɓuri ɗum waɗay Lagine. Ko ɓuri ko waɗi Népal, ko watta Lagine. Parce que je suis sûr et certain que ñande ko yimɓe ɓen habbi, sadi ko tongata ɗum ɗon, ko Mamadi Doumbouya nangede. Mamadi Doumbouya ñande nanga o, ko ministre jo hay gooto mo CNRD accataake. Népal ɗo no woodi ministre ɓe accaaɓe an. Népal no woodi ministre ɓe accaaɓe. Kono ko mi inni, Mamadi Doumbouya, CNRD, fewndo ɗo ɗen ni, ministre gouvernement maɓɓe on no didori, wiimi, hay gooto accataake. Personne ne sera toléré. Et puis, jawdi ko ɓe jogii ko fof, c'est pour la Guinée. Parce que ko illégitimement ɓe jooɗii. Hay gooto yahaali fotani ɓe. Ɓe janfi la Guinée complètement. Ɓe janfi en. Voilà. Ɓe janfi en complètement. Voilà. Donc, aray, ɗum ɗon ko avance. Eɗen jogii ɗo alerte mo waɗeten, si yiltitoɗen e Sellu Balde ɗo, e ka haala makko ɗo ɗen, habbo taw gayntoɗen ɗen, no heddi ɗo quelques secondes, ko woni wadde ɗo tuuta ñanta. Hara yo ɓe tabintin wondema CNRD ko holli dooli wo, CNRD ko yehi waɗi meltankoy wo, CNRD pottoto, élection waɗe, président jo mo jama on suɓi ara, yo ɓe wattu ɓe fellita, wondema Lagine ñande fini wi'ete ko paykun no fella e hoore, ñande fini wi'ete ko goɗɗo no fella e hoore, ñande fini wi'ete ko goɗɗo no lancana, ñande fini wi'ete ko goɗɗo no kidnappa ka nder ɓatal, ñande fini wi'ete ko kaari no raɗa, ko kaari no convoca, ko kaari no waɗa contrôle judiciaire. Enen kadi heɓɓoɗen hoore men, darten hoore men, aray ko ɗum mi faala hollude jama Lagine on. On nani? Ok. Donc, on faamii ɗo ko wowli ɗo kon fow ka. Donc, ɗum ɗo non, et puis non ko ɓuri yurmude kon, c'est que himo naati e gouvernement penaale, Himo haɓɓitii o waɗay ko gooto waɗaali, himo wowli ɓaawo ɗo ɗen haalaaji hulɓiniiɗi tun, haalaaji mawɗi tun. Paykun jogotaako tuuba baabe mum en, ko enɗi neene mum ɗin fijirta en. Un pied dedans, un pied dehors, c'est carrément dehors. C'est-à-dire, himo wowli haalaaji. C'est-à-dire, ɗi haalaaji ɗi Sellu Balde wonno wolde ko haalaaji hulɓiniiɗi. Awa non ko honɗum waɗi si tawi no wowleede, c'est-à-dire ko honɗum waɗi si tawi no metti haa innaaɓe tolerataake ñande Mamadi Dumbuya nannga? C'est-à-dire ko parce que moƴƴanaa jamaanu aroowu ngun, moƴƴanaa ɓee sukaaɓe jentitinooɓe o, sukaaɓe hoolornooɓe o, ɗum moƴƴa. Ko il faut ɓen sukaaɓe hiya ko Sellu Balde en sifa maɓɓe fof ko ɓe waɗa kon. Hara non ko république on waɗi. C'est-à-dire, c'est au nom de la république ɓee ɗo ɓe corrigirte. Au nom de la république. C'est-à-dire, ɓee ɗo, Usufalima en e ɓee ɗo, ko au nom de la république ɓe corrigirte. Voilà. Donc, Usufalima hino fokkiti Guinée-Bissau. Donc, haray miɗo faala ɗo yo on taaganan ɗo ɗen musiɓɓe meɗen, tous les gens qui vivent, comment dirais-je, en Guinée-Bissau. Je suis désolé, je vais faire passer un message ici en pulaar parce qu'il y a beaucoup de notre communauté là-bas qui ne parlent pas français en Guinée-Bissau. Donc, haray musiɓɓe am, onon jeey wontirɓe Guinée-Bissau. Merci pour les cœurs, hein, les luma. Haray ɗo, hono wiyante lan? Noddane lan fédéral on, miɗo salmina mo, El Hadj Ousmane Ba. Miɗo salmina, honno wiyante lan ni, membre de bureau on fow, wonirɓe ton ɓen. Donc, mi heɓi information laaɓuɗo iwruɗo Guinée-Bissau. Ousmane Gawal no fokkiti ton. Woɓɓe inni lan ko le 17 o yaata ton. 17 ndu lewru ɗo. Hande ko le 11. Disons dans 6 jours. Ok. Donc, kala amo annduɗo mo Guinée-Bissau, o senditane mo vidéo on, o ndaara mo. Voilà. Parce que c'est très important. Ɓe waɗi ton hay réunion sah. Ɓe waɗi réunion. E nder on réunion ɗon, mi sikki ko fédéral on convoque no réunion on. On réunion ɗon, c'est-à-dire, ko wona yewtede ko fii, wo fédéral on sah landino ton, ko hombo wonani CNRD, ko hombo woni wonana, ɗum ɗon non c'est interdit, ɗum duwaka waɗede. Fédération UFDG. Fédération UFDG. Hein? Donc, daro yeeso jama on, yeeso militant ɓe UFDG, ɓe lando ko hombo wonani CNRD, ɗum c'est interdit. Ɗum ça ne se fait pas. Ɗum ɗon non, El Hadj Ba Ousmane, ko onon woni fédéral on. Haray miɗo andina on wondema, ɗum ɗon on ko erreur monumentale non. Ɗum waɗetaake. C'est-à-dire, hiɗon faala waɗude ton ɗen masla fii ɓay consul wonɗo ton on hino maltraitude ton ɗen Guinéen ɓe wonɓe ton ɓen. Donc, ça veut dire que yewta ton ɗen labina wondema haray CNRD on haray naa ko boycottete ton fii no hettoron on place ɗon ɗen. Hara fédération UFDG on hendoto ɗon consulat on. Awa ɗum ko ƴettugol coofe lootira wecce. Ɗum ça ne marchera pas. CNRD ko fokkituɓe. Kala baasiiɗo e CNRD on, yo yaltu UFDG. Yo yaltu. Président UFDG on, El Hadj Cellou Dalein Diallo, ko kamɓe ardi parti on, ko ɓe inni. E o constitution ɗo en tawaka few. Ko fes en tawaka. Kala non jeyaɗo UFDG, ɓadiɗo e ɗum ɗo, yo démission. O tawaka. Ɗum ina der, ɗum ina débat. C'est pas un débat. Kala fijirɗo ɗum ɗo ko dénonceteeɗo. Ɗo non ko alerte mi ari waɗugol goy. Hay fus wowlaka ton ko tawata ni koko men waawi yaltinde men dénonce. Non, ko alerte ni. O alerte ɗo non ko andingol on wondema eɓɓoreeji ko wona eɓɓeede ton kon. Wano landagol est-ce que wonan ɗo, won hombo wonani ɗo CNRD. Ɗum ɗon ko interdit, ɗum ɗon waɗetaake. Ɗum ɗon waɗetaake. Hay gooto wonana CNRD. Mo UFDG hay bajjo wonana CNRD. Ɗum ɗon jaray ɗon lando. Min mi jaabike on ɗum ɗon. Wato on landito on question ɗon. Voilà. Donc, si wi ɗon, mi noddita kala Guinéenjo. Kala Guinéenjo, wiimi, woni mo UFDG, woni mo RPG, woni mo UFR, woni mo Model. Hein? Mi inna wondema Ousmane Gawal no fokkiti Guinée-Bissau. Miɗo faala yon jaɓɓo mo no haaniri non. Miɗo faala onon wontirɓe Guinée Bissau ɓen, jaɓɓoɗon Ousmane Gawal no haaniri non. Si tawi on waɗi no haaniri non, haray fii mon dow. So on waɗi, on jaɓɓike Ousmane Gawal no haaniri non, wiimi, ko fii mon dow. Si tawi hawri e nder leydi Lagine ndin, ɓe jiiɓude, yiɓe waɗde ko ɓe faala, ɓe yalta kadi, ɓe yaha ko tawata ni ko militant UFDG ɓuri heewde ɗon, ɓe yaha ɓe haɓɓitoo kadi ɗon, ɓe jiiɓay en. Wato on jaɓu ɗum de. Hay si tawi fédéral o nodditi on e fii ɗum ɗon, wato on jaɓu. Taw jaɓan ɗum hay gooto. Président Cellou Dalein Diallo wowli RFI, wowli France 24, wowli TV5, UFDG tawaka, ANAD tawaka, Force Vive tawaka. Wata gooto ɓanno. Wata gooto ɓanno. Si tawi ɗo ko on UFDG, ma si tawi koye Force Vive on tawa ɗon. Wata gooto ɓanno. Kala miijiiɗo ɓannitugol on e ɗum ɗon, tege mo ko place makko. Ɗum ina débat. Tege on tigi ko place makko. Donc, musidɓe am, fii Guinée Bissau on en artoyay. Hara en heɓi kadi information ji goo. Kono pour le moment, senditane lan o vidéo ɗo, hamɓe hendo mo, kamɓe militant et sympathisant de l'UFDG. Wonɓe Guinée Bissau ɓen fop, ɓe fop maɓɓe yo ɓe jentito o vidéo. Wonɗo e yawde ton on, ko gaño Lagine. L'ennemi de la République ko Ousmane Gawal. L'ennemi de la République ko Ousmane Gawal. Ko Ousmane Gawal waɗi Lagine kon. Hari han hande ministre jo waɗali ɗum. Hari han hande en heɓali ministre jo waɗde ko Ousmane Gawal waɗi kon. Donc, fii on ɗon on, ko yon régil no haaniri non. Ko yon régil no haaniri non. Jaɓɓoɗon mo no haaniri non. Min si tawno lan ton nun, sincèrement, c'est que min nayi on vraiment, mi alaa e feƴƴude ɗo sah quoi. Mi alaa e feƴƴude ɗo. Ɓay tun himo hooli hoore makko, himo hooli hoɗɗi hoore makko, yo yaw Guinée Bissau. Le 17 wo o yahay. Kanko e délégation go yaadata. Mi nani sa hay ministre ɓe goo, mi anndaa Mori Sanda Kouyaté, mi anndaa hombo. C'est-à-dire, préparez-vous. Les ennemis de la nation. Ñande non dum, ñande non gouvernement CNRD o nanga wo. Ñande. Mamadou Sow, je suis à Dakar. Ok. Maa ngi nuyu waa Dakar yëpp, dégg nga? Jaajëf waay. Ñande gouvernement CNRD on nanga. Ñande Mamadi Doumbouya nanga. Parce que si Mamadi Doumbouya nangama, haray CNRD c'est fini. Waton yejjutu message on. Adite Allah e wonkiji maɓɓe ɗi. Ɓe fopp maɓɓe. Ne tolérez personne. Ɗo, combat on, na kamɓe ɓe sikkude wondema ɓe waaway ƴettude coofe, ɓe lootira wecce, ɓe jiiɓa hakkille yimɓe ɓen. Non, ça ne marchera pas. Hande, hiɓe ƴettude. Hande, hiɓe ƴettude. O message ɗo kadi, o ɗo ko fii Fuuta Jaloo fow. Nanooɓe Pulaar ɓen fow, Fuuta fow. Gilande ma chef secteur, district, hono wiyata, district, sous-préfecture, ɗum ko délégation spéciale. Kala ko wonirɗen e nder Fuuta on fop, men humpitike ko wonɗon waɗde kon. Ko jokkugol gouvernement on, délégation ji ɗin no woni e yaarde non, Sellu Balde en, Ousmane Gawal en, général Aminata Diallo en, ɓe fop maɓɓe, ko argol mottindira yimɓe kella, ama ono yante lan ni. Vive Mamadi Doumbouya, vive la constitution, on votay oui, mi andinay on, on fow mooɗon. Si tawi hawri, on acci ko woni wo, on décidi immagol ñande le 21 yaha votoya oui. Ko hoore mon waɗuɗon, hinaa gooto. Hoore mon waɗuɗon. Hinaa min Ilo waɗuɗon, hinaa Sellu Dalen waɗuɗon, hinaa opposant jo gooto waɗuɗon, ko hoore mon waɗuɗon. Si tawi onon, Ousmane Gawal waawi on convaincude, fii yon jiiɓu leydi mon ndin, ƴetton ndi, halfinon ndi criminel jo wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya. Si tawi Ousmane Gawal convaincu on haa on wakkilike yahugol watto t-shirt, o inna no daraade waɗa oui, yaha votoya oui, ɗum ko haaju mon ton. Ça, c'est pas mon problème à moi. C'est pas le problème de Cellou Dalein. C'est pas le problème des forces vives. C'est pas le problème des opposants. C'est votre problème. Si tawi Cellou Baldé, tuuta ñanta, si tawi on o convaincu on, Cellou Baldé, so o convaincu on fii on yahu jiiɓon leydi mon ndin, ƴetton leydi mon ndin, halfino Mamadi Doumbouya, fii Mamadi Doumbouya no signini mo contrat. Ɗum ko haaju mon ton. C'est pas notre problème. On anndi menen ko ɗum en anndi. Sûr et certain, Mamadi Doumbouya o dégagé. O yi non si Mamadi Doumbouya dégagé, onon non ɓe anndanɗaa hoore mon ni, vidéo ji mon ɗin fof yaltiti e kene. Ko wowluɗon kon fof yaltiti e kene. Ko on tumaati non problème ji mon ɗin réglé. Problème ji mon ɗin ko on tumaati ɗi réglé. Onon non sikkude on daranto Mamadi Doumbouya, o criminel jo ɗo. Hande, hay famille ji ɗin no haɓude. Hande on nani hay baaben Dakkama non no waɗi vidéo fii soutenugol constitution on, wo yimɓe ɓe yahu vota fii baaben Dakkama non. Dakkama non tigi ko inni wondema hande yaltay waɗa vidéo contre baabe makko. Hari en heɓaali sifa ngu laamu ɗo Lagine. Mamadi Doumbouya lanni jiiɓude ɓeynguureeji ɗin fop. Mamadi Doumbouya lanni bonnude fii Lagine. On anndi non ko hombo non waɗi haa Mamadi Doumbouya heɓi ɗe doole ɗo e jiiɓugol? Ousmane Gawal, Bawuri, Alpha Boubacar, Bassir Diallo, Cellou Baldé, Malaaɗo, hono wiyante lan ni, Joachim, hono wiyante lan, kamɓe iwnooɓe UFDG ɓen fof. Souley Thianguel, ɓe fof maɓɓe. O conseiller jo, oya mo Dingirawi. Ko may sabbi, mi anndaa si ko honno, mi anndaa si ko Ceerno, mi anndaa honno. Mamadou, mi anndaa honno. Ceerno Mamadou. Ko ɓe jonni Mamadi Doumbouya doole. Ko ɓe jooɗii, ɓay ɓe anndi fii Cellou Dalein on haa laaɓi, ko ɓee ɗoo ƴetti fii Cellou Dalein on fop, yehi wertani Mamadi Doumbouya. Ɗa anndi tun, si tawi a ne'i paykun maa haa o janɗi, on ɗon ɗen si deesidi jiiɓugol ma ko nder galle maa, o jiiɓete. Kono ko honto non anndirton wondema Alla no yiɗi Cellou Dalein? Ko ko Cellou Dalein yaltunoo ko leydi ton ari ga. Yehi leyɗe étranger. Ko hontumaati Alla walli Cellou Dalein? Si tawno hara nun Alla waɗaano ɗun ɗon, si Alla waɗaano ɗun ɗon, haray no moƴƴa. Il y a Mamadi Traoré qui veut intervenir. Mamadi Traoré, ah, tu es parti ? Je pensais que tu voulais intervenir. Il faut relancer. Donc, si tawno hara nun, hein? Si tawno hara nun, Cellou Dalein yaltaano la Guinée, en anndataano ɗii piiji ɗi annduɗen ɗoo fow. Mais merci à Mamadi Doumbouya d'être là, parce que Mamadi Doumbouya, à cause de toi, aujourd'hui, on a tout compris. À cause de toi, on a vu tous ces cadres malhonnêtes. À cause de toi, aujourd'hui, nous sommes vraiment plus fiers encore de notre président. Parce qu'on a compris que notre président, sincèrement, c'est un champion. Président Cellou Dalein Diallo, c'est un champion. Un champion. Donc, Mamadi, merci. Merci beaucoup. Merci. Sincèrement, merci. Et moi, je suis sûr et certain que un jour, nous qui sommes aujourd'hui fâchés contre ce régime, nous allons remercier le bon Dieu pour avoir survécu et pour avoir, comment dirais-je, vu Mamadi Doumbouya ici, avec cette transition qui a échoué et après le forcing qu'il a fait pour maintenir le pouvoir. Je ne sais pas combien de temps qu'il reste à Mamadi Doumbouya. Moi, je ne sais pas combien de jours, combien de semaines, combien de mois. Moi, je ne sais pas. Mais qu'est-ce que je sais ? Mamadi va dégager. Ça, je le sais. Et je suis convaincu, il ne peut pas échapper. Mamadi, si tu veux, attrape tout le monde. Si tu veux, attrape tout le monde. Ferme tous les radios. Mamadi, tu as dit aux politiciens que personne ne fait la politique. Tu as tout fait. Là, actuellement, tu es en train de perdre du temps. Les ministres que tu as amenés là-bas pour faire les campagnes, il fallait pas gaspiller l'argent. Garde l'argent, ils n'ont qu'à prononcer que le oui a gagné. Nous, on s'en fout, Mamadi Doumbouya. Ça, c'est ta constitution. Ils disent constitution pour la Guinée. Mais c'est pour Mamadi Doumbouya. C'est pour Mamadi Doumbouya. Vous, vous sortez au nom de Mamadi Doumbouya. Tous les ministres travaillent pour Mamadi Doumbouya. La Guinée, personne ne travaille pour la Guinée. Personne. Dans le gouvernement de Mamadi Doumbouya, tout le monde travaille pour Mamadi Doumbouya. Personne ne travaille pour la Guinée. Vous pensez que nous, nous sommes fous ? Nous sommes des fous ? Nous sommes des animaux ? Mais bientôt, ça va finir. Mes chers compatriotes, tenons bon. Bientôt, ça va finir. Inch'Allah Rabbi, bientôt, ça va finir. Donc, je vais m'arrêter là pour ne pas allonger trop la vidéo. Et sachez que demain aussi, nous serons avec le président Cellou Dalein Diallo. Voilà. Il est invité ici dans une commune où on ira avec le maire de cette commune. Je serai en live, je vais vous montrer, voilà, des séquences de vidéos pour que vous sachiez vraiment que le futur président de la République est bien là, bien en forme, avec vraiment beaucoup de boulot. Voilà, beaucoup de pain sur la planche. Voilà, le président Cellou Dalein Diallo, il est serein. Wallah, il est serein. Ceux qui ne savent pas, hein, ceux qui ne savent pas, moi je vous informe. Voilà, c'est un champion. Donc, bientôt, il va rentrer en Guinée. Inch'Allah Rabbi, bientôt. Mamadi Doumbouya, prépare-toi. Ah, ah. Prépare-toi. Tu as vraiment chaud. C'est moi qui te le dis. Tu as vraiment chaud. Parce qu'il y a plus de pardon. C'est terminé, Mamadi Doumbouya. C'est terminé. Il n'y a pas pardon. C'est terminé. Si tu veux, là, il faut attraper tout le monde. Tu mets en prison. Mais c'est fini pour toi. Tu penses qu'il y a négociation maintenant ? C'est fini. Il n'y a pas de négociation. C'est terminé. Tu n'as pas dit que la Guinée, c'est pour vous, le CNRD. On vous a demandé, on vous a supplié, on vous a sensibilisé, on a tout fait, vous n'avez pas voulu. Ah, vous pensez que CDD, c'est un étranger en Guinée ? Quelqu'un qui a travaillé pour la Guinée combien d'années ? Quelqu'un qui a fait toute sa carrière en Guinée. Quelqu'un qui a été le meilleur ministre de la République. Quelqu'un qui peut être ton papa. Et tu t'es fichu de lui. Tu t'es fichu de lui. Ah, ça, c'est pas comme ça, hein. C'est pas comme ça, ça ne va pas finir comme ça, Mamadi Doumbouya. Ah, mais oui, hein. Ça va pas finir comme ça. CDD, c'est un Guinéen. Responsable, honnête, avec beaucoup d'expérience. Et politiquement mûr. Ce n'est pas comme avant, hein. CDD, maintenant, il est mûr. Ah, la politique, là, il n'y a pas quelqu'un qui les domine actuellement. Il n'y en a pas. Il n'y a pas quelqu'un qui les domine en Guinée en politique. CDD ? Ah non, c'est ça. C'est pure politique maintenant. Ah. Celui qui pense maintenant que CDD, c'est comme avant, c'est terminé, ça. Ça, c'est fini. Parce que vous l'avez coincé jusqu'au mur. Il va passer par où ? Ou par où il va passer ? Vous l'avez coincé jusqu'au mur. Où il va passer ? C'est terminé. C'est toi, Mamadi, qui a créé tout ça. C'est toi, Mamadi. Mais là, maintenant, tu vas savoir qui a mis l'eau dans le coco. Voilà. Allez, à bon entendeur, salut. Merci pour tous ceux qui ont été là, ceux qui ont partagé, mes abonnés. Vraiment, merci beaucoup. Je vous remercie, hein. Vraiment, vous êtes actifs. Voilà, vous êtes en train de faire le boulot. On est ensemble. On est ensemble, vraiment. Voilà. Moi, je sais qu'un jour, je viendrai ici allumer un live spécialement pour célébrer la victoire. Ça, je le sais. Voilà. Et bientôt, Inch'Allah. Merci beaucoup.